Bonjour à tous ou bonsoir à tous et bienvenue sur Kanal Austral. On est cette semaine dans cette petite émission consacrée à un artiste de La Réunion, mais que dis-je, un artiste de La Réunion, un dinosaure de l'île de La Réunion. Oui, parce que j'ai l'habitude à chaque fois qu'il vient ici de l'appeler le dinosaure de La Réunion, mais il n'est pas tout seul comme dinosaure de La Réunion. Il y en a d'autres. Un petit coucou à Jean-Pierre Boyer qui est avec nous aussi ce soir, par exemple, hein. Mais lui, il a grandi à l'île de La Réunion. Il a fait une carrière aussi en France métropolitaine. Il est arrivé ici il y a une dizaine, non, une vingtaine d'années. Et il nous fait toujours plaisir avec toutes ses chansons. Fanm komann pa lo zom, par exemple, hein. Vous avez deviné, Gaby Lai Kun. Koman i lé, monsieur Gaby Lai Kun, la? Lé la mèm. Lé la mèm. Lé la mèm. Lé la mèm, i bouj ankor. I bouj ankor. Gaby, mi apèl aou Gaby, nou koné anou dopi dé zané, hein. Eh ben, c'est toujours un plaisir de recevoir aou ici dans cette émission, parce qu'à chaque fois qu'on revient ici, là, hein, nou na toujours des petits trucs à dire, hein. Les gens, des fois, i las pa zot de rankont aou, puisque ou fé parti de sé zom piblik, hein. D'ailleurs, cette semaine, ma vi in ti liv, hein, les 20 artistes les plus connus ici à La Réunion. Ah bon? Et à l'intérieur, oui, c'est au département là-bas, lé afishé an-o, et dans lequel na Gaby Lai Kun, hein. Ou fé parti de ces 20 artistes les plus connus à La Réunion. Et mi diré mèm ke ou fé parti des 10 artistes les plus connus ici à La Réunion, puisque ou lé la depuis quand même très, très, très longtemps. Très tôt, oui. Hein, combien de temps de carrière ? Oh, i fé plis ke 50, la. I dépas. Plus que 50 ans ? Ah oui. Ah ouais, ouais. Ou la komansé ousa? Moin la komansé dopi laz 15 an. 15 an? Lé pa kom konpozision, tousala, pou shanté, tousala, la komansé kom mizisien. Kom mizisien. Mizisien de bal. Ou té koi, plito gitaris, pianis, ou? Gitaris. Gitaris o dépar. Solo. Apré, moin lé vni klavié, sax. Saxophone aussi. Oui, la voi an dernié, sa. La voi an dernié. Dernié. Ouais, ouais. Pourquoi avoir choisi la voix en dernier comme ça ? Parce qu'à un moment donné, il manquait un chanteur dans l'orchestre, quoi. Non, parske lavé problèm avèk bann shantèr la, oui, ou koné, na défoi bann i kit aou pou rien, hein. Zot la trouv in ot group laba, la donn azot in ti kayas an plis, bann i sava. Na pi laksé, épi i sava. Donc on dit comme ça, on n'est jamais mieux servi que par soi-même. Oui. Donc du coup, on a décidé de chanter. Voilà, lavé in gitaris avèk moin. É li isi, li té vé aprann shanté. Li di amoin, hein, Gaby, la, ou lès sa lafèr la. Anou aprann shanté. Anou kopié morso, anou aprann, la parti konmsa. Hein, é ou la komansé par fèr dé zintèrprétasion avan de shanté dé bann, ou bann konpozision? Oui, na shant séga, bann Lamour lé dou, tousala. Ouais. Mé osi dé shanson fransèz osi. Oui, té oblizé pou lé bal. Ouais, ouais. Ou té shantèr de bal, hein? Té shantèr de bal. Ouais, ouais. Apré, la mèm, koman la ariv, sé la mézon Issa, la mèm, Mézon Issa, ou té fabrik dé disk la, hein? Voilà. Hein? Té vann dé disk. Té vann dé disk, é moin té prenèr de son ladan. Prenèr de son. Ouais. Parske té anrozistr osi, épi apré, i présé osi dé CD. Non, pa dé CD, sété dé vinil, la. 45 tour, 45 tour, dé vinil, hein. La, nou rovien aktièlman o vinil parske, ba, néna Jean-Pierre Boyer ki sort son vinil, la, son promié vinil, la. Ah bon? Ah, ou lé pa o kouran? Non, pa o kouran, non. Li di laba, li la pa ankor di amoin, li la pa ankor di aou la, ta, la. Ba, li va dir aou talèr, hein, apré, hein. É ou lété dan sé promié-la a fèr dé son pou présé dé vinil, hein. Oui, voilà. Ouais. É franshman, nou lé ant nou la, le son du vinyle est beaucoup mieux que le son d'un CD. Ah, mé kan, zordi osi, lé bon osi, hein. Ouais. Ah oui. Ouais, ouais, ouais. Et Richard, qui est à la régie actuellement, me disait tout à l'heure qu'actuellement, il existe même des plugins pour pouvoir mettre dans le son ce petit grincement, Oui, là, le grincement, le grincement qui fait plaisir à tant de personnes qui aiment la bonne musique, là, hein. Parce que les personnes aiment aussi la bonne musique, mais ils sont aussi nostalgiques de la musique longtemps, avec ce petit grinziment qu'on retrouvait dèyèr lé vinil la, hein. Oui, parske mèm lé 45 tour, moin la ramasé, lé 45 tour. Ou na toujour bann 45 tour davan ? Oui, moin la pran tout, moin néna dé ou troi, néna lé 45 tour Jean-Claude, épi lé bann shantèr Jean-Claude koman la, Gaspard. Gaspard, ouais. Lé bann shantèr koman la konpagni. Na défoi, mi ékout la, mi antann le ti bri de, konm di Jean-Paul, kan ou lé la dan la radio. Ah, Jean-Paul Volnay, hein, nou fé in ti koukou à Jean-Paul Volnay. Ouais. Li fé parti de zot zénérasion osi. Mèt mon mikro bien dovan la boush, hein. Ouais. É ou lavé rakont amoin in foi, hein, é nou profit de lokazion la pou an parl in ti kou, de sèt fason d'anrozistré dan sèt périod-la, parske la, ou lavé pa bokou de pis, hein, donk ou fézé in ti bout, in ti bout, in ti bout, in ti bout, hein. Non, nou lavé kat pis. Oui. Dan lé kat pis, i fé la batri, la bas, épi in voi provizoir. Voilà. Dan la batri, la bas, sa, i fo bien pran sa. Si ou la pa pran sa la, ou lé oblizé rofé tout. Ah ouais, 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 ouais. Hein ? Apré lakonpagnman, tout sa la, é apré, lé zot, rofé ankor dot anrozistroman, avèk dot pis, avèk dot pis, hein, pou, i fo miksé toultan, toultan pou avoir la plas. Voilà, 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 hein, hein, é mintnan, kan ou voi dé tab de miksaz ke na, oui, 24, 32, 64. Ou mèm la domandé, la pa bezoin tout sa la. La pa bezoin tout sa. Non. La pa bezoin tout sa, hein. Alor, apré, kan ou la kit sa, hein, ou lé parti dirèkteman an Frans ? Oui, moin la parti an Frans pou éséyé trouv in studio pou fé mon prodiksion moin mèm. Ah ouais, ouais. Voilà, voilà. Mé lé promié shanson ou té fine shanté La Rényon ? Oui, tout sa, lé, Sété koi la promié shanson, pa d'intèrprétasion, mé de konpozision ? Konpozision, konpozision é intèrprétasion osi, hein. La fèt lontan. La fèt lontan. Sa, sé la promié shanson ou la shanté, sa ? Oui. Ouais, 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 ouais. Dési le 45 tour, lavé Boukson. Sé in trik de la mine du Cap. Ouais. Hein ? Ouais, ouais. Apré, le dézièm morso, sété in, dan le tan, té fé dé morso sur le 45 tour. Ouais, ouais. Hein ? Apré, fas A, kan, fas B. Oui, fas A, fas B. Apré, kan ou lé koni, ou la fine fé plizièr, la, i komans fé dé kasèt, dé 33 tour, tout sa. É 33 tour lété pli gro ke lé 45 tour, hein ? Oui. Lé 45 tour, sété la pli pti. Pli pti, ouais. É lé 33 tour, lé pli gran, hein ? Épi lé kasèt osi i marsh bien. Lé kasèt osi i marsh bien dan sèt périod-la. Ouais, ouais. Épi ou lé parti an Frans. Apré, nou la parti an Frans. Konbien d'tan an Frans, ouais ? Nou la fé omoin 29 an, omoin. 29 an ? Ouais. Oh la la la. É pandan ke ou lété an Frans, ou la shanté ankor, ou la ékri ankor ? Oui, la ékri, la ékri plis, piske lavé plis le tan. Fanm komann pa lozom, ou la ékri isi, oubien koman, koman ? Sa, nou la fé an Frans an 82, kan nou lé parti an tourné. An tourné ? Fanm komann pa lozom. Koman la vi laba, bann fanm i komann, i rod komandé, i rod komandé, la. Isi té ni ansanm, hein. Ah bon, ouais, ouais, ouais. Apré, moin la pansé osi ke La Rényon, lavé toultan, lavé in gramoun té vien, kan moin té ankor jenn, moin lavé pétèt 9 an, ouais, 9 an, 10 an, moin té travay avèk papa. Nou lavé komèrs. Dan bivèt, a toultan, li ariv, li di, fanm komann pa lozom, fanm komann pa lozom, kan son fanm i vien trap ali la. Li anvoy lo garson, li trap ali promié. Li di, papa, momon i atann aou déor la. Bin, moin sa arivé la. É kan li vien pa, li trap ali. Ah, li trap ali. La, li gingn piti, fanm komann ali la. La, li di, fanm komann pa lozom la. Komann pa lozom la, fanm komann ali. Dakor, dakor, dakor. É kan ou té laba an Frans la, koman sa sé fé ke isi, a La Rényon, tout domoun té koné lé shanson de Gaby Lai Kun? Oui, paske avan d'alé an Frans, nou té fine fé omoin dé 33 tours, dé kasèt, épi lé 45 tours. Ouais, é kan ou té laba an Frans, ou té ékri bann shanson, té sort lé albom osi, anfin, lé albom, lé 33 tours, lé 45 tours, lé anrozistroman, ou té anvoy isi, isi a La Rényon? Oui, té anvoy avèk Oasis. Oasis Production isi, hein? Production. Ouais, ke nou koné bien, Rivière Saint-Louis, é ki donk difizé é vandé bann albom isi. Donk lé jan la ashté pandan dé zané out albom isi, san tro voir ou, paske ou vien isi, koi, in foi par an? Par an. Ouais. In foi par an pou, défoi, kan lavé in trik ki sort la, moin té oblizé vnir pou fé la promosion, la prodiksion de tout lé trik, moin mèm té vann lé zafèr moin mèm. Ouais, ouais, ouais. La. Avé pi prodiktèr. Voilà. É épi apré, dan lé zané 2000, hein, ou lé rantré isi a La Rényon? 2002. 2002, voilà. Au début des années 2000, 2002, ou rant a La Rényon, é la, arivé a La Rényon, isi, ou instal aou, é ou kontinié a shanté ankor é ankor. É ankor. Avèk dot morso k'ou la ékri isi, kan ou lété a La Rényon, par égzanp, Divors pa fé pou lé shien. Voilà. Sa sé in morso k'ou la ékri isi a La Rényon. Ah, ou mèm Mon Gaté, li ékri La Rényon, tout sa. Voilà, pa mal de morso osi. Moin, sak mi propoz, sé ke nou sa ékout tout suit in morso, pa Fanm komann pa lozom, mé plito Divors pa fé pou lé shien. Ouais, sa lé bien osi, sa. Sé bien sa, hein? Lé bon, hein? Alé, lé parti, apré nou revien apré. Boug na tout défo, kosa ou fé avèk li ? Si ou gingn anpil avèk sa, la pa problèm pou sa. I fo kozé, di la vérité. Apré, apré, nora poin la di la fé. Sé bèl refrin mi èm bien. Souvan tann in shanson pou moin. Arèt réfléshi amoin, divors pa fé pou lé shien. Si pou arivé, va arivé, mi antann souvan mèm refrin. Arèt réfléshi amoin, divors pa fé pou lé shien. Bèl refrin mi yèm bien, souvan kan tine shant pou moin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Sak pou arivé va arivé, mi antan souvan mèm refrin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Fors ou prononsé, in zour pé arivé, in zour pé arivé. Apré di pa souplé, ke demoun lé mové. Divors pa fé pou lé shien, tout demoun i koné. Le bon, bin le mové, tousa, bin mi koné. Se bèl refrin mi yèm bien, souvan kan tine shant pou moin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Sak pou arivé va arivé, mi antan souvan mèm refrin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Se bèl refrin mi yèm bien, souvan kan tine shant pou moin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Sak pou arivé va arivé, mi antan souvan mèm refrin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Se bèl refrin mi yèm bien, souvan kan tine shant pou moin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Sak pou arivé va arivé, mi antan souvan mèm refrin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Se bèl refrin mi yèm bien, souvan kan tine shant pou moin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Sak pou arivé va arivé, mi antan souvan mèm refrin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Akoz ou la marié pou regrété apré, pou regrété apré. Ou la kozé, kozman, kozman la marsé, sa la pa la di. Sé la vérité. Zordi, zordi, ou di ou la oublié. Se bèl refrin mi yèm bien, souvan kan tine shant pou moin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Sak pou arivé va arivé, mi antan souvan mèm refrin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Se bèl refrin mi yèm bien, souvan kan tine shant pou moin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Sak pou arivé va arivé, mi antan souvan mèm refrin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Se bèl refrin mi yèm bien, souvan kan tine shant pou moin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Sak pou arivé va arivé, mi antan souvan mèm refrin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Se bèl refrin mi yèm bien, souvan kan tine shant pou moin. Arèt fé shé amoin, divors pa fé pou lé shien. Sak pou arivé va arivé, mi antan souvan mèm refrin. Ében voilà, apré Fanm komann pa lozom, Divors pa fé pou lé shien la. Gaby, ou la toujour shanté dé shanson in ti pé, koman on va dir, de la vi de tou lé zour. Sak i pas dan la vi, voilà, voilà. Sak i pas dan la vi de tou lé zour, sé ke lé jan i rakont pa, mé ou rakont ali, ou. Ouais. Sé pa forséman du vécu, hein, kisa i rakont bann zistoir la toultan. Non, sé, ou mèm kan ou komans fé in ti mizik la, ou di, si mi mèt dé ti parol la konmsa la, pétèt sa i pas, i pas pa. Mé défoi i pas mèm. Ouais, ouais. Konm Varoutom Cité. Oui. Ke ti fé dan Sint-André tou lé vandredi, komèr. Sa sé in pé zistoir lé vré sa, tou lé zour zistoir. Li na toujour problèm mèm. Ouais, ouais. Ouais, ouais, hein. É bin, tout sé shanson k'ou la ékri la, na toujour in zistoir dèrièr, hein. Oui, ouais. Aou, sé pa toultan du la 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 la, lo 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 lo, machin konmsa. Non, non, aou, sé toujour in ti zistoir, ouais, dèrièr, hein, é toujour du séga, hein. Mé ou la déza shanté dé slow? Oui, o débi na shant dé slow parske lo prodiktèr, nout prodiktèr la, li té vé, té fé dé slow, té fé tout, ou konpran? La fé. Ouais, ouais. La marshé osi. Ouais. Ouais, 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 hein, dé slow. Nou lavé plito dan du séga, hein. É la, aktièlman la, ében, an sèt périod la, nou lé, mé pa an konfinman, mé nou lé an périod rouj isi a La Rényon, la ousa nou, kan nou parl, hein. Oui, oui, oui. É lé difisil aktièlman pou la vi d'in artis isi, parske ou, ma toujour koni aou an prestasion le vandredi, le samdi, toultan. Mé èske i fonksionn ankor la, aktièlman ? La, lé difisil, hein. Difisil. La, pa rien, dépi la komansé, Sa fé dopi lo débu de lané, la pi rien, oui, la pi rien, la. Ouais, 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 hein. Pétèt na in ti truk le moi proshin. Ah ouais ? Téat Tanpon. Ah ouais ? Avèk Batisto, Michou, mi koné pi lé zot. Lé inkontournab, sa, non ? Non, lé pa inkontournab. Sé pa inkontournab. Sé in ot ankor. Sé in ot ankor. Romèt in ot truk si la rout, la, alor, hein. Lé bon, alor, hein. Tout lé zartis k'ou la koni, bin, ékout, Jean-Pierre Boyer ki lé avèk nou isi, é Jean-Paul Volnay ki lé pa avèk nou malérèzman, mé ki lé an Frans, malérèzman, parske li noré émé èt avèk nou osi, Ah oui. isi a La Rényon, hein, mé bon, la maladi osi la fé ke li lé in ti pé kondané a rès an Frans laba. É apré Michou, anfin, tout la bann, tout la fami du Cap, par égzanp, hein, tout dé pèrsone k'ou la kotoiyé pandan dé zané é dé zané. É de tan zan tan, zot i artrouv azot sir sèn pou dé spéktak konmsa. Voilà. Le moi proshin. Donk, é mi pans ke avèk sèt kriz sanitèr-la, i anpèshra pa lé zan de vnir. Hein ? Ouais. Voilà. De tout fason, mi invit tout demoun de vnir, parske sinonsa, nou mèm, nou fé pitié kom artis. Fé pitié, hein ? Hein ? I shant avèk le mask, la, non ? Non, mé pa. D'accord. Merci beaucoup, alors, Gaby. Merci. Hein ? Nou nora ankor lokazion d'an reparlé, hein, de tout sa. Nou va finir avèk in ot shanson, avèk in ot klip de ou, hein ? Kèl klip ? Sak ou vé, hein. Alor, na in klip ki la été fé par Dominique Volia, hein. Ouais. Dominique Volia, Le bord de la mer. Pa Ou mèm mon gaté ? Ah, Ou mèm mon gaté. Ouais, sa, Ou mèm mon gaté. Ouais, bon, ouais, nou gard sa tout de suite. Lé bon, pa de problèm. Apré nou artrouv in ot foi, alor. Oui, pa de problèm. Bon, nou sa manzé in ti kou. Ah oui, i fo manzé, parske na kari poison lot koté, laba, néna in kok frit de la kour, néna kréson de la kour, é na in gratin ke Toto la fé anou se soir, la. Merci. Gaillard. Lé bon, la proshèn foi, sé ou kuizine, parske mi koné ke kari poison, non, pa kari poison vapèr oubien poison ègr dou. Sa, sé zinzanm. Sa, sé zinzanm. Sa, sé in spésialité de ou, sa, hein. Poison zinzanm, hein. Proshèn foi, nou fé ali isi. Lé bon, pa de problèm, pa de problèm. Ok, alor, Gaby, merci beaucoup. Allez, merci. Allez, nou artrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision, toujours sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, à la semaine prochaine. Ah, ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Min dan la min, pou tout la vi nou sera éré. Ah, ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Na rienk la mor va sépar anou dé. Ah, ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Min dan la min, pou tout la vi nou sera éré. Ah, ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Na rienk la mor va sépar anou dé. Sa mon destin, mèm la trouv si mon shemin. Sa ou di mi tèt é kafrine, mi regrèt pa rien. Sa ki vé kozé, lès azot kozé. Avèk mon bon kèr, Bondié va toujours regard amoin. Ah, ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Min dan la min, pou tout la vi nou sera éré. Ah, ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Na rienk la mor va sépar anou dé. Ah, ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Min dan la min, pou tout la vi nou sera éré. Ah, ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Na rienk la mor va sépar anou dé. Dan tout ménaz, néna ralé pousé. Komèra, parfoi la pa bon oté. Bon, la pa bon, mé lé toujours a out koté. Parfoi oté, fo pa di oubli vit le pasé. Ah, ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Min dan la min, pou tout la vi nou sera éré. Ah, ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Na rienk la mor va sépar anou dé. Ah, ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Min dan la min, pou tout la vi nou sera éré. Ah, ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Na rienk la mor va sépar anou dé. Ah, ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Min dan Arienk la mor va sépar anou dé. A ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Min dan la min pou tout la vi nou sera éré. A ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Narienk la mor va sépar anou dé. Nout lamitié, nout lonèr lé an jé. Karé soudri, i port pa bonèr. Kozé, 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 di la vérité. Doulèr lamour, i fé soufr lo kèr. A ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Min dan la min pou tout la vi nou sera éré. A ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Narienk la mor va sépar anou dé. A ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Min dan la min pou tout la vi nou sera éré. A ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Narienk la mor va sépar anou dé. A ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Min dan la min pou tout la vi nou sera éré. A ou mèm mon gaté, mon ti fanm préféré. Narienk la mor va sépar anou dé. Narienk la mor va sépar anou dé. Narienk la mor va sépar anou dé. Narienk la mor gaté va sépar anou dé.